Sühi, füpre chepha kümüre süyano rüzholo küthayo hi, Müdozo Thira, Chokri area, pükre tho, füpre chepha tümüza süyano rüzholo küthayo hi, Releve Chizo, Phek area, chi künü südo. Hini künü tsoküva sale, künü lazü kütoni. Chovezo Rose, Chokri area, pükre tho, Küvenü Puro, Sechekü area. Nini shiri do chiva da vedo. Melevo Rose, pükre tho, Huluyi D. Vadeo, Sechekü. Katü küralü referee jo zasi khaküsü, füpre chepha kümüre sü küba, Müdozo Thira vemade. Mülüsü Veshu, noko ntre thoza püzü me. Second simuri zode. Katü künao le huhuki mono pütü müvo küva tide. Rose Chokri area. Pükre tho füpre chepha tümüza seno rüzholo küthayo hi, Küvenü Puro Sechekü area. Seno rüzü südo. Hini sale künü lazü kütoni Besükozo Rüsü Chokri area, pükre tho Vethozo Lohe Phek area. Nini bo shiri do chiva da no no müsesiyo. Mülüsü Veshu, pükre tho, Küchohu Chira. Katü küralü, füpre chepha tümüza küsü, Küvenü Puro Sechekü area, vemade. Protokol po küzüze Venüzo Chimu. Katü künao le shiri referee jo zasi khaküsü, füpre chepha tümüza küsü, Küvenü Puro Sechekü area. Füpre chepha kümüre süyano rüzholo küthayo hi, Besükozo Rüsü Chokri area. Pükre tho Vethozo Lohe füpre chepha tümüza küsü hiyo Phek area. Vechüto Müdeo, noko nche thoza püzü me. Hini sado rüzü südo küva, Vüsato Tetseo Chokri area, pükre tho Püto Sakamo Sechekü area, nyi vü shiri do didi mü no no nyi mesesüyo. Referee jo zasi khaküsü, katü küralü, füpre chepha tümüza küsü, Vethozo Lohe Phek area vemade. Katü künao le referee jo zasi khaküsü, füpre chepha kümüre küsü, Besükozo Rüsü, Chokri area vethade. Katü utsü vemade, chiyose katü süo künü nado. Tepemi yone mechi küzükle, noro mi kütü mechi. Sata Tsülo de, metsümo tsüsa de, jüzü po, noro nyeme che yoro. Mapemi koche, kümüshe judges jüjo, decision khaküsü, uni küdani, tri kümü tha küda, tri tha küda pü küsasü yo, pütü kümü shoko künü lado. Katü ni tsü ve no katü sü la künü küsü, referee jo zasi khaküsü, füpre chepha tümüza küsü, Vethozo Lohe Phek area vede. Khushe kümüre pü no shüpha no rüzü zho hilo lüküzü yo, Vüsato Tetseo Chokri area. Pükre thoyo Püto Sakamo, khushe tümüza no shüpha kava hiyo, Sechekü area siji no künü küsü chino. Hi solo rüzü südo küva, Vemele Thingo Chokri area, pükre thoyo Basai Keyo Phek area, nini büshiri do di de nu no mesesüyo. Zasakta Lohe, Group D, Chasuba noko mthe thoza püzü me. Mthe thoza püzü tüme. Second simuri zode. Second küri simuri zode. Second kumu. Vüsato Tetseo mu Püto Sakamo pünyi katü küralü hünyi hu pü müta no pütü mva küva sü. Ring na apni khan laga gari report kuribo. Itu bimar kunba emergency jabo lagia hoise. Pre kutrume, lotro ikizü ze boyila. Katü künayo, thetho thikevako zasi khaküsü, Vüsato Tetseo Chokri area püno vede. Re püno shüpha rüzü zholo lüküzü hiyo, Vemele Thingo Chokri area. Pükre thoyo khushe tümüza no shüpha lüküzü hiyo, Basai Keyo Phek area. Pre kutrume, pukizü zeo, Venuzo Dawhuo. Katü kürayo, thetho thikevako zasi khaküsü, Vemele Thingo Chokri area veda. Zachizo Tolohe. Noko ntri thoza püzü tüme. Katü künayo shiri, thetho thikevako zasi khaküsü, Vemele Thingo Chokri area vede. Khushe kümüre sü pü shüpha no rüzü zholo kütha, Melevo Rose Chokri area, pükre thoyo Huluyi D. Vadeo, Sechekü area pünyi rüzü küsü sütido. Uko third round na no hi match thinayo rüzüva. Mu hi solo rüzü südo küva. Mülüsü Vesü Chozuba range, pükre thoyo Küchohu Chira Phek area nini büshiri do diji venu no mese küsü sütiyo. Reka mero lotro ikizü ze puidale. Ladies and gentlemen, we are now witnessing the seventh match of the third round of the Chakhesang Wrestling Association 28th edition. On the arena, we are now witnessing Mr. Melevo Rose in red waistband and green shorts. His opponent, Mr. Hüli D Vadeo of Secheku area in blue waistband and blue shorts. Pütü minute püpode. Second sümri zode. Second puku. Katü karayo le, thecho kebako zasi khakesü, Hüli D Vadeo Secheku area püno vene. Katü kenayo shiri, thecho kebako zasi khakesü, Hüli D Vadeo Secheku area püno vene. Khuswe kemere püno shüpha rüzü zolo ketha hiyo. Melüsü Veswe pü Chozuba range lü kavomi pü. Pükrethoyo Kücho Hü Chüra pü Phek area ko süzi no rüzü do. Wetepe Lomi, pukizü zeo, Tepe Roho. Hi solo rüzü do kava, Koto Kapfo, Khezha Kuzha Tephe Sports Association, pükrethoyo Venezo Chümu, Chokri area, nini bu shiri to di renu no mesesyo. Katü karaolü, Kücho Hü Chüra Phek area püno vetha. Rükukoto Khuso, nokon chütao za püzü nüme. Kücho Chüra, chepha tümüza tsükabo vere. Second. Sü chüpha kemere sü no, la cho rüzü zolo li küzü hiyo, Kroto Kapfo, Khezha Kuzha Tephe Sports Association. Pükrethoyo, chüpha tümüza no, u chüpha no rüzü zolo thakatha hiyo, Venezo Chümu, Chokri area. La cho kupa, lo cho ikizü po ile. Hi solo, third match na no, match keriyo, rüzü sü do kava, Vekredo Medeo, Chozuba range. Pükrethoyo, Chühü Chijo, Chokri area. Nini bu shiri, ne do dichi ne no no, mesesyo. Rüzü küva lü thecho khakesü, katü kürao lü khushe tümeza no shüpha küva, Chokri area püno vetha. La cho kupa, ikizü zeo, chühata thülüo, Group C. Ne tülü vesa tini, nokon chütao za püzü nüme. Katü kena yo shiri, thecho khakesü ko, zasi khakesü, Venezo Chümu, Chokri area püno. Tisi kütoko, first referee pozo to Shijo, Zehoto Kikhe, Keni Ngule Nagi, Hüvüsü Puro, thema hiko hiko no thecho tisi do. Zü, füphe chepha kümüre se no rüzü zolo kütha yo hi, Kulhi Mero, Khezha Kuzha area. Pükretho Vesümedo Chümü, füphe chepha tümüza se no rüzü zolo kütha yo hi, Chokri area, zino rüzü sü do. Referee judge zasi khaküsü, katü küralü, füphe chepha tümüza küsü, Vesümedo Chümü, Chokri area vebade. Katü küna lü shiri, referee judge zasi khaküsü, füphe chepha tümüza küsü, Vesümedo Chümü, Chokri area vene. Zü künü la zü küdo füphe chepha kümüre, siyano lo rüzü zolo kütha yo hi, Kebere Nyakha, Chozuba area. Pükretho füphe chepha tümüza küsü yo hi, Chüsamoe Chijo, Chokri area. Hili künü tso küva sala künü la zü küdo Preku Krome, Khezha Kuzha area. Pükretho Venuzo Dawhuo, Chokri area. Nini shiri to chima na vedo. Referee judge zasi khaküsü, katü küralü, füphe chepha kümüre küsü, Kebere Nyakha, Chozuba area vebade. Muchomono katü küna künü sala do. Katü küna lü referee judge zasi khaküsü, füphe chepha tümüza küsü, Kebere Nyakha, Chozuba area vele. Zühi, künü zü küdo füphe chepha kümüre küsü hiyo, Preku Krome, Khezha Kuzha Tephe area lü küvori. Pükretho, füphe chepha tümüza küsü hiyo, Venuzo Dawhuo, Chokri area lü küvori. Dönimo tsü künü zü no. Yini künü to küna sa le künü la zü küdo ni, Zachi Zotolo he, Chozuba area. Pükretho Sürhovo Nyinü, Phek area. Yini shiri to chiwa na vedo. Referee judge zasi khaküsü, katü küra le füphe chepha tümüza küsü Venuzo Dawhuo, Chokri area vebade. Phek team manager. Phek area team manager no vo wili kulo me. Ladies and gentlemen, we are now witnessing the 13th match of the third round. In the red waistband, we have Mr. Preku Krome of Khezha Kuzha Tephe Sports Association. And on the blue waistband, we have Mr. Venuzo Dawhuo of Chokri area. Katü küna lü shiri, referee judge zasi khaküsü, füphe chepha tümüza küsü, Venuzo Dawhuo, Chokri area vene. Füphe chepha kümüre küsü hiyo, Zachi Zoto, Chozuba area. Pükretho, füphe chepha tümüza küsü hiyo, Sürhovo Nyinü, Phek area. Hini sale, künü la zü küdo, Reka Mero, Khezha Kuzha area, pükretho Venuzo Vadeo, Secheku area, yini shiri to chiwa na vedo. Runners. Decision khaküsü, katü küra lü, füphe chepha tümüza küsü, Sürhovo Nyinü, Phek area vebane. G B S katü küna künü la do. Katü küra lü, Sürhovo Nyinü, Phek area vebane. Hini salo künü zü küdo, Wetepe Lomi, Khezha Kuzha Tephe area, pükretho, Deve Roho, Secheku area, yini shiri to chiwa na vedo. Katü künü lü shiri referee judge zasi khaküsü, füpre chepa tümüza küsü, Sürhovo Nyinü Phek area vede. Füpre chepa kümüre sü no rüzhola kütayo hi, Venüto Nyekha Chozuba area. Pükretho füpre chepa tümüza sü no rüzhola kütayo hi, Sürhonei Soho Phek area. Hini künü to küva sa lü künü la zü küdo, Wetepe Lomi, Kheza Kuzha Tephe area, pükretho Deve Roho, Secheku area, nini shiri to chiwa na vedo. Keu cholo akami, pu küzü ze, Vechüto Müteo. Ipu ibiji, keu cholo akami, no welele, iwe point bele, ne, Vechüto Müteo, pu point bemo küzü sü tsede. Pütü minute pü vole. Second simuri zote. Second simuri. Second tungu. Katü küralü utü khaküsü huhuki mode. Tieno bu chomo sü katü künao künü salado. Katü künalü referee cho zasi khaküsü, füpre chepa kümüre küsü, Venüto Nyekha Chozuba area vene. Kuzha Tephe area, pükretho Deve Roho, füpre chepa tümüza küsü hioi Secheku area. Third round nano, pükrethoyo Vekütho Soho, Phek area, nini bushiri to di no no ni message yo. Third round hi choda sa under 16 ko künü shütü küzü sü tita do. Third round hi choda küzü shi under 16 ro meno seto küzü sü tsede. Pütü minute pü vole. Second simuri zote. Referee cho zasi khaküsü katü küralü füpre chepa tümüza küsü Deve Roho Secheku area vebade. Pütü minute pü vole. Katü künalü shiri referee cho zasi khaküsü, füpre chepa tümüza küsü, Deve Roho Secheku area vene. Künü lazü küdo, füpre chepa kümüre küsü hiohi, Rükükhoto Küso Chozuba area. Pükretho, füpre chepa tümüza küsü hiohi, Vekütho Soho Phek area. Hi saulü third round nano match kiri thecho rüzüzüda küva, Latso Kupa Kheza Kuzha Tephe Sports Association. Pükrethoyo Chühüta Thelo Secheku Wrestling Association. Nini bushiri, nini do tiche vüno no, nini message yo. Referee cho zasi khaküsü, katü küralü, füpre chepa tümüza küsü hio, Vekütho Soho vebade. Katü künalü shiri referee cho zasi khaküsü, füpre chepa tümüza küsü, Vekütho Soho vene. Sü füpre kümüre küsü hiohi Latso Kupa from Kheza Kuzha Tephe area. Pükretho füpre chepa tümüza küsü hiohi Chühüta Thelo Secheku area. Zikünü südo. Right after this match, coming up next, we have Nüdulhü Vasa Tuni of Chozuba Range to take on Mr. Serai Tetseo of Phek area. May I request Mr. Nüdulhü Vasa Tuni and Serai Tetseo to proceed to the belt binders. Referee cho zasi khaküsü, füpre chepa tümüza küsü, Chühüta Thelo Secheku area vebade. Katü künao lü shiri, referee cho zasi khaküsü, füpre chepa tümüza küsü, Chühüta Thelo Secheku area vede. Letulhü Vasa Tuni, Chozuba area. Pükretho Serai Tetseo füpre chepa tümüza küsü hio, Phek area, zipni bono künüsü do. Hi saulü third round nano match müchüm püyo künüzü do küva, Wekuzo Krome Kheza Kuzha Tephe Sports Association, pükrethoyo Jove Vadeo Secheku area, nini bushiri nini do diti müdenu no message yo. Katü kürale. Brothers. Hilüni meno tsole küzü chi referee le judges ro kete küzü süze. Hichi lü de küzü main referee chi de kübe Hükünü Isoho, second referee chi de kübe Lüvenü Victory Zachita, prolo lü zo küzü sümtsüde. Cho zasi khaküsü, katü küralü füpre chepa tümüza küsü, Serai Tetseo Phek area vebade. Hini künüza, uko referee mo judges ko kete küzü süzüdo. Hisa lü main referee tizü küto Hükünü Isoho. Second referee tizü küto Lüvenü Victory Zachita. Uko bori kürteno chozüyo. Pütü minute pü vole. Second. Katü künao lü referee cho zasi khaküsü, füpre chepa kümüre küsü, Letulhü Vasa Tuni, Chozuba area vebade. Katü utsü vethade, tsibiyazü katü sio kümüla küsü thino. Sio künü küsü no referee cho zasi khaküsü, füpre chepa tümüza küsü Serai Tetseo Phek area bu no vede. Füpre chepa kümüre sü no rüzhola küta hiohi, Wekuzo Krome Kheza Kuzha Tephe area. Pükretho Jove Vadeo, füpre chepa tümüza küsü hio Secheku area. Hi sa lü künüsü do küva, Süni Krocha, Süchüku area, Pükretho Akhruku Vezü Phek area. Nini bushiri, do divanu no mese sü yo. Katü küra lü referee judge sa shi kha küsü, füphe chepha kümüre küsü, Wekuzo Krome Kheja Khuja Tepe area vebade. Katü künao lü shiri referee judge sa shi kha küsü, füphe chepha kümüre küsü, Wekuzo Krome Kheja Khuja Tepe area bu no vede. Füphe chepha kümüre küsü no lü referee judge küta hio hi. Süni Krocha, Süchüku area, Pükretho füphe chepha tümüza küsü hio, Akhruku Vezü Phek area. Hi sa tüolü round seo nano match mechin sü yo. Külüvezo Soho Phek area, pükre thoyo Venüto Nyekha Chozuba range. Nini bushiri kürüte vanu no ne mese sü yo. Katü küra lü referee judge sa shi kha küsü, füphe chepha tümüza sü küba Akhruku Vezü Phek area vebade. Katü künao lü shiri, referee judge sa shi kha küsü, füphe chepha tümüza küsü, Akhruku Vezü Phek area bu no. Zü hi künü la zü küdo, füphe chepha kümüre küsü hio, Külüvezo Soho Phek area, pükretho füphe chepha tümüza küsü hio, Venüto Nyekha Chozuba area. Hi sa lü rüzü sü do küva. Kewecholo Akami Phek area, pükre thoyo Vetrüto Medeo Chozuba range. Nini bushiri kürüte vanu no mese sü yo. Referee judge sa shi kha küsü, katü küra lü füphe chepha kümüre küsü, Külüvezo Soho Phek area vebade. Mücho mono katü künü la de no. Hilüni meno tsülichi, Kewecholo Akami, pukeza Vetrüto Medeo, nunimchi tochi sündele. Puni tsole küzüchi under 16 sino shi meno sete küzü tsere. Kewecholo Akami mo Vetrüto Medeo puni tso küzü sa under 16 süsü künü shitu küzü süsü tita do. Under 16 lo, rüzü sü no mi no de. Under 16 lo, nuro rüzü miro enü sü mele. Miwe Mero, Pukizü ze. Second, second. Pusüto, Pusüto Nienu. Pukizü ze. Kevütsüto Kezo. Second, Kiri Püngu. Mutuzo Tetseo. Pukizü ze. Second Püngu. Külüvezo Soho mu Venüto Nyekha, uni kümü küsü katü künao le, pütü kha küsü hu khi mo de. Künü la zü küdo, füphe chepha kümüre küsü hio, Kewecholo Akami, Phek area. Pükretho Vekredo Medeo, füphe chepha tümüza küsü hio, Chozuba area. Tha kura meno katü tela thoyo de, hihi. Hilüki meno tsoyi küzü chi. Under 16 lo, Miwe Mero le, pukizü ze, Miwe Tutsa, nuni tochu zümbele. Under 16 manu sete küzü sete. Miwe Mero Kheja Khuja range. Sichi, Miwe Tutsa Sichiku range. Katü küra le referee judge sa shi kha küsü, füphe kümüre sü küba, Kewecholo Akami Phek area vebane. So, kele lo lo hai. Kewecholo Akami, Phek area mu pükretho Vekredo Medeo Chozuba area. Hitsü hi thepe makusü kemese kesü bü. Uko mi kiri sü knockout stage lo takada sü chikada bino. Hitsü uko mi sürü. Venüzo Dawhuo, Külüvezo Soho, Kücho Hüchüra. Vemele Thingo, Küvenü Puro, Besüve Tochümu, Vüko Vüno, Bai Ngoi di Küzalo Chiva, süsa tsühi Hülüdi Vadeo, mu Mütotso Thira, uni künü dozü, uni keve vüno, quarter final dozü rüzü küsü süchi do. Hi salo rüzü lo kava Vetazo Veswü mu Chühü Chüjo, nini bushiri, ne do di chiva no, no mese sü yo. Katü kürao lü, judge kebako zasi khakesü, Mister Hülüdi Vadeo, Süchüku area bu no vebade. Katü kanayo rüzü salado. Katü kanayo shiri, judge kebako zasi khakesü, Hülüdi Vadeo, Süchüku area vede. Tsü khushe kümüre sü no ushipha no rüzü jolo lü küzü hiyo, Vetazo Veswü, pükre thoyo Chühü Chüjo Chokri area, ushi khushe tümüza no ushipha no rüzü jolo tha. Katü kürayo, judge kebako zasi khakesü Vetazo Veswü Chozuba area vene. Under 16. Under 16 lo nuro zekoi ro pale ha tholini. Gari number NL016, gari number NL01C 9607, gari driver, no müza shirin gari repark tisno me. Uko küthi mi trouble zeta mo shibane, gari chode khaba küdala mpong gari repark tisno no wese la züyo. Gari number NL01C 9607. Rachiphe kaha püsünü kebe Vetazo Veswü, pu Chozuba area lo da kewo, first bout lo we be. Pukizü ze rache ngo püsünü kebe Chihi Chizo, pu Chokri area lo kewo. Second simuzade. Second Püngu. Ladies and gentlemen, with the second bout also going in favor of the wrestler in red waistband and white short, Mr. Vetazo Veswü of Chozuba Range.